Waama diggee beetote oogeet no dabbechina'ot Kaf Televizhiine qocoochee saate haaneena'on yecha giddetoon haaneena'on giddiyoona ciirooch beddaha ittoshna gooqe dammo maarshit shiiftaneen huna tokkit nubot. Shiichiyaa neqiyooch no beshemmona. Guude daqqoona gare uche aachi shaggittinoon gamichoona maccoon gaachecho tuniyooch shuunee bi beemoon Kaf guude aaco, maa'idinoona enerji yaabo ariichite. Yaabo Awuraaddi katemooch shimitte tepaa shiritte miiliyoonooye dambe birewoona bi goofiit gare uche aachi goofoo tooccii gaaco imo kottite. Amaanu'eel Hayil qannayit haanoon Beeteleem Mirgi giddiyemmine. Diiree shafroocha yibbaato geddit guude taate hille ceekkeecho doono Taakkele Taammiri maccoo tiijii beet xeppe uumiye irtoon biishooyich guude daqqoona shuunee beete iichi. Ebich bekkiyo Awuraaddi gare uche aachi goofo tunoon biriitone. Eb aachi goofo toocceemmoch beechina'ona yaabechina'o geddit degoona yibaare'on Awuraaddi kateme kooridere uumiyoona wochinnoon bekkeemmoch shalligichitone. Guude mikkirekechi indeya aaniye nuuneno doono Girma Deffaar boo qoodoona diireet aachi pirojekto kateme beechina'o uubbichi irtoon biisho bi qajjitaana dabbimmoch shuuneemmi irta biishe gawaatena'osh timo tunemmone iitone. Shuuno kaametinnona bi toocceemmosh boono qoode wullittinoon kechitina'on indeya aaniye nuuneno galletetone. Guude daqqoona barbare aachi xeppena'o beetaana uche aachi shaggittino bat balloche abba udde kishooch beemoon biriit guude aaco, maa'idinoona enerji yaabe wulleno doono Amaanu'eel Aseffi. Yaabo eb irtoon kettiyooch shuunee beeto bi tunemmona yechet kaapitaale pirojektoon tatoona shuuno cheechiyoona eb daachoon deyute iitone. No aachi qero and bedda abba udde kishooche bi beeto eb geto wodde no macce kuxena'o aacon daneyaano boono tunon bekki beet mooyo beete. Ebin dicciyooch woy daakkooch no yaaboona wodde shuunena'o shuunee beetete. Eb shuunena'oche bari bari kuxena'o federaalooche tiijji katame qeejooch bedda beet kuxena'o bajetoona ikkikke degoon geddi pirojektena'on shuuni toocci beetete. No guudoona no guude bajetoona no yaabo shuunee beet shuunena'oche ikko eb Awuraaddi katame xalle uche aacone. Eb Awuraaddi xalle uche aaco bi kotteeto 2013 maareenatooche tunabaani wodde irtoona gommi irtoona goori gooroona daakki beet qiice irtoona eboshin eboshi naweyna'ona woddo yagite. Ebin yibbaatoona ihaatiyoona ikke mooyon tachoona eb aaco and cii'i diireete. Awuraaddi katame qeej doono Desta Fissahi maccoo tiijii beeti xeppe uumiye echeena'on taatoochi bi beetoocha and toocci taachi pirojektoon gawaatoona keejjehuma uuche ballooye dambe beechina'on gaachecho tuniyo hakkiite iitone. Eb aachi irtoon kuxoyich no beet guudono tuneba barbare beegim gommina'on daamaa wodde echon geddiyaano beet hinnoona and guude taato eb aacon no an gofte 2013 maareenatooch eb aaco gofeemmona no kichchit gijjo aalloona ubbe gijjo kichchito taatone, guude taatone. Ebiicha no daggeto amone ikkinochena giidoona shuuneem shuunena'on arooch beet quyoon, arooch beet giico aalliyaachemmoch quyo, macco ikki irto danemmona tookki giidoona bi deggeemmoch, barbare moona bi deggeemmoch wodde dego geddeetone. Ebee maach hin aach gofo woddemo gaacce mone beet shalligoone beeto arche beetoommo hin katemooch yagit ikke aach gofeene beete. Eb aach gofo shabaattoch ikke kaale ikke ashich bi shaggi beeto. Amoonane ikkino katemo gaminni gaminni bi hammeto. Gaminni bi hammemmona aach shaaco aroommo gaminni beeti qoodooch aaco tatoona shaggi beet inno aalloon. And hin aach gofo hanaach diiriyo wotta shana shabaattona danee beet asho keejje qemona awudde qemona bi danemmosh gaawe gaaco immi beet shalligoon no waana beeto. Ebicha mone ikkinochena gofet aaco gommona duukke tubbena'on quyo macco waane quyehe. Desh beet aachi gofon tatoona quye, baribare miimone tachemmoch baribare asho hamiresh tuni sheera aalli shuuno bi shuuniyaachemmoch gawuchi quyo kono waane qaawi hemmona macco waane qaawi. Amoch macco gawuchi quye, gawuchi shuuno bi qayi gaatina, eb aacon bi quyo qayi gaatina andoo beecho wottiyaache beet shalligoone beeto. Boono qoyton immit kateme beechina'o boono qoodoona diireet xalle uchi aaco ebiyaaf bekkeebe yagit xalle uchi aachi irtoon kettiyeemmo tunoon biriichi eb xeppe uumiyoon wullittinoon daamoona quye gaacheemina'o tunoono gettitete. Andi gooroch bekkee beet doye xurittine irtooche keyo chubbiyoona bi qoode heenoon keyo qaawihe gettete. Kaf guude doye yaabo yaa keejjinne guude doye qeejje injoon geddite. Anteene Fiqaadich daakko beete. Guudee doyee yaabee wulleeno iinjoocha boo geddit yibbaatoona hanaach noo shagget diccee daqqoocho tuneba woddo gubb echoch indenaboo doyee gattooch icheet koonjee shappoo tunoon gettitoonam. Hanaach noo shagget dicci daqqooch tuneba woddo noo gubb echoch indenaboo tunemmo, doyee gattooch icheet koonjee shappoona bi tuno xiishetone. Aageetee took bekke beet poletikee, ikonoomi, ibaareenoon, andi bi beet daqqoona bi shaggito, doyeen xeppo tuniyoona bi tuno arichetone. And aageetee took bekke beet iiqqee barbaritino tune gaata, timo baree sheenaʼo doch boonoshi immit koonjoona yeshexo tuno, woddee naabeenaʼooche indone. Doyee moosho ciinaan kuxo aallo tuno ariche. Tunebaani, ubbiyoona ciino qaayi gaata, qaatoona baach daachoon deʼo hakkeyaache. Yaabe wulleeno raakkoona, doyich daacho shalligemmona, ikke kuxoocho baach tuniyaanon, ubbee qoodech kuxinaʼoochi ikke tunoon echemmone iitoonam. Macco, taatoona taatecho tuniyaan kocenaʼo ibaariyoona, doyee xuritinon deʼooch, doyee kechi faasiilitin ceechooch, 130 miiliyoonee biroon doyoo shiijjerooch iibeet shuraarikee qaaroona kicoona, doyee kechi daqqoon shaddo hakketo tunemmona, 51 shiichee ikkinnee kimee doyechi kuxo, 201nee daqqee doyechi kuxo, 55 guttinnee daqqee doyechi kuxon gofo hakkete. Maccoon ibaariyoona ikkinooche 6nee kimee koricoon dukkiyooch, 25 miiliyoonee biroon kicoona, 280 koricoon dukkiyoona doyechooch shakkiyo hakkete. Doyee ministeero immit, doyee ministeeroona waraafee beero immit malloona, yooyooch 960 guttinnee daqqee hallee saayinso, ingilizee dojjechinaʼon, doyee kechee yaabechinaʼooch ariichiyo imo hakkete. Kafi guudee inde qeejjichino doono Indashaw Kabbad boo qoodona, doyo aallon dicoo dewo hakkiyaano tunoon getona, waabeet shiijjero teknolojina tookki boono diccemmoch, doyo qaawimmi moosho tunoono gettitoonam. Aboomono, doyee gaacoon degenoona macco geddi beet qoodewo gaawe daqqooch beeto tunoono tiijjitoonam. Ebich waabee teknoloji tookki hamimona, wodde mooyino toobe bee hamme beet noone beeto. Ebich gubbich shiijjeron wotta waa beet teknolojin tookkeech bi hammi minoon hallooch doyiti shiijjeron hallo qaawihe. Ebichetina, doyooch beet shalligooche tiimona wodde mooyino wonde yaabe wulleeno gettomon hallebe boono waati none beeto. Doyon gamichooch wodde doyi kexino kechetete. Shiiche kinocheti ina, gutila daqqo bedda woddo bi kechetino beeto. Ebi wotta ceenne mooyino boono ceennemoch dojjechinon waanjeelo allebe beete. Ceen goommona bi hammi beeti none beeto. Boni chotone gaata ceen beddi mooyinon ikko dagin goommona. Galame geejerto bishoch hamme beet mooyinaʼo beetete. Doyee kexo wotta xuret goommona bi hammemoch doyee koricoon ceechoona, barbariyooch bee mooyinon halloona, taatoon akka tuniyaan bedana, maccoon ibaariyoona, wodde mooyino shuune biya geddega. Macco andi goorooch doyee kexon gabichi gaamino na bichin doyee goorooch, gijono tuneba, giidono tuneba, ariyono tuneba, wodde dego biiche beetino beete. Qabi abigimee Itophi maccenaʼochi waraafee doyee beeree wulleeno doono Almaw Zawd, doyee shuuno geto shiijjeree toomooch shuuno geto bi tunetoch, ubbiyoona koonjo immi shuuno qaawihe iitoonam. Guudo doyoo shiijjeroocha imm shuraarikoona bi geddi beet shuraaro kuppee dabbe beddimmo tunoono tiijjitoonam. Beeree wulleeno raakkoona doyee xuritinon xiishiyooch indittinoona doyee yaabechinaʼon shiichoona ciinnimmo bi tunetoch koonjo immi shuuno qaawimmo tunoono tiijjitoonam. Aboomono Geesha Dakkina Bishaw Wolde Yohannis guttinnee daqqee doyee kexooch kottet qeejji dojjee shaafiron kuppiyooch doyee beeree shigoona 280 birewee wojjoon immitoonam. Kafi guudee doyee yaabee 2016ee natti shuunee gawaatee ripporto giddata qoodechinaʼo waane qoyitona echona tiitam. Aboomono 2016ee natooch gaawe daacho koobeti doyechinaʼooch, doyee kexinaʼona goreenaʼooch wojjoona miixee woraqato ichetam. Dubbiyooch kottet projektinaʼo toocoon boono danemmoch kaamtinon abiheenon kechi beet parti tunoon Bixxi dubbiyee Biltsiginne parti gattee kooree kexo arichitam. Qaarooche qoocooch imm yaabee qaaroona ichebe yagiti taate shuunechi Biltsiginne parti naayinaʼochi iinjo toocito bi tuno gettetam. Qiyoon kiichito dubbiyee taate daniyee mooshonem, Bruktawit Biraan dabbimommon giddiimminem. Xoobon dubbee Biltsiginne parti gatte kore kechi wulleno doono Tagay Addel, dubbe woch Biltsiginne parti gatte kore kechi koce gatte wulleno genne Aynalem Gabrina parti inspekshinona shure komishine kore kechi wulleno doono Tesfaye Hayle Yesusina googona yaabetinawo tunemona parti xeppe koce yaabechina'ona taate shuunechinawo qoodetete. Inspekshinona shure komishine kore kechi wulleno doono Tesfay Hayle Yesus Biltsiginne parti kichiti qeejje sheerenawo tommooch ebomono qaaroche koococha immishin boono naayinawochi guttinne guude injon beqqimit sanedon gidditino tunemona partichi beet ubbe xeppe kocenaw aaf beetinawe wochatache tootunon malletetone. Ebi gorooch Biltsiginne parti gatte kore kechi wulleno doono Tagay Addel ibo beshit wochona parti giidon biyechit gishechenatoye hach showe daqqona oogoge projektenawon kotti iito ciyona shuune beeto tunon gettichi ando dabbimooch naayina'ona degechinawon ebomono bare bare kocenawona yaamon qannayona shuune beeto tunon biritone. Taate shuunech naayinawo gutte qemi xoobe yagona partichi koocooch boono bekkit ibare kuppimo tunon getti dubbe taate inde cekkechino xoobooch giddet sanedooch tiit wochatache to digenona waammooch no showochi Biltsiginnon xiishooch ubbeyona bi wullitinon kechemocho ceego beshitone. Ihaate tocooch waammooch dubbe daqqona parti konferense qoodechinawo koocona injo tocite. Shaahe innona. Qaaroche qocooch miyabe qaarona icheba gi taate shuunechi Biltsiginne parti naayinawochi injo giito tuno gettete. Xalle dubbe taate daniye moshoche danet qiyon Tsiyon Taddel giddemne. Ihaatiye sanedon giddit Xalle dubbe Biltsiginne parti gatte wullenona politikona macce dane gatte wulleno doono Shambel Gedawi Biltsiginne parti yaabitinona beshet natna'och ikonomina ibariyona politike gattona wodde shuunena gawatiyo hakketo tunon biritone. Biltsiginne partin kuppiyooch daq daqqona beet naayina'on ibariyona gaawe shuuno gawatiyon wulleno biritone. Goye gattona teppe yeyona beshe shuuno shuunon birichi partichi inishetivona kottet Lemat Turufate shuuno kitamitooch xiishet daacho kobere bee danehe itone. Showe maccena macce gurmashena'on kuxiyani shuune malle hal gaachecho tuniyooch wodde shuunena'o shuunebeeyagon malletona. Ibare gattona doyona iiwe umiye shuunona turizmona iqallena'ona eeno xuqqeta sheena'on ikonomina gaachecho tuniyooch wodde shuunena'o shuunetina'o tunon doono Shambel sanedona malletetone. Macce diggitinon quyona kottet umiye shuunena'ona gallame qeeje irtena'on shittetona xurutino quyet kattona gawatona Biltsiginne partichi umiyon xiishooch konjita shuunemo tunon biritone. Wochatatet Biltsiginne partichi qeeje sheerocha qannet sanedon dubbe Biltsiginne partichi kore kechi koce gatte wulleno genne Almaz Birhanena inspekshinona shure tache komishine gatte kore kechi hille wulleno doono Akalu Abbebe Biltsiginne parti shiche inje konferense riporton giddita naayina'ona ihaatiyo geete. Ihaatiyocha ubbe Biltsiginne partichi public servicena'o qoodebeetina'o tunemona ihaatiyo gubb xeppe kocona hiwase yaabechina'ona naayina'ochi qoppo gawatiyemo tunon xooboche digeno hakketa. Tophiyooch ayyere hinne shaddooch biichomono ubbe kattona maayi bushartinon xiishooch shuune beeto tunon Tophiye goye ministero archite. Tophiye maayi shafiro ayyere hinne shadde tommooch shakkiyo bi akkim miixon wushiyooch konjit ihaatiyo giito tuno berete. Qiyon kichito Faana Broadcast one, Betelem Imir dabbimomon giddemne. Aagete gaabbo tunebe waat ayyere hinne shaddeyo showashe maayimami shafire tommooch ooget kepho bishakkiyachemoch Tophiye googona shuunabeeti tunon goye ministereno Doktor Girma Amente gettitone. Ebina taato aagete tiqqe goorena'o qellishe gatton daakka iibaariyoona shuunebeeto tunon ministereno malletetone. Iiwe ministereno Doktor Meqdes Daabi boo qoodona maayimami shafire tacho konjo geddeti Seqoxi mashaamiye qaare tommo shuunebeeto tunon gettitone. Ayyere hinne shaddeyo bishakki beet kepho ubbe gattona tunon biritino otta Tophiye goyona Transformation institutoche Doktor Mandafro Niguse ne. Ebi xoobooch ayyere hinne kephe shuunona gawaatena'on tachoyich giibeet qiiccena'on kociyooch ooge henecho tuno malletete. Koce taate maayimami shafire iibaare gatton yaabibeet Convergence Initiative taate yaabechina'on qoppechina'on koce taate kereena'ona qoodiyech kuxina'on iibaariyona kuphita naccena'och yaadona hiyo shaashooch kuxiyani uumiya jendona Paarise mashaame gawaaton shittiyooch yaamitone getteete. Inishetivo aarawoche ministerena'on kociyona shuunebeeto tuno malleteete. Xoobo Tophiye kuxiyani uumiyo ayyere hinne shaddon hebommono maayimami shafire shaddon deebooch bi geddabeet qiiccon aagetooch bekkiyooch deggimmo tuno malleteete. Oogetina'ona shuchchetino dabbechinawo tanachichi echano gidda taane qihenawo damba dabbi beet shagitinawo shaahiyete. Hanenawon yabona cirooch beddaha echinago geddeto. Marshet Seftaanechino qanona gotosh giddemmoch oogetino atallone, digge goorotu neba.